Chozuba. 10 bouts salo, referee mo judges ko kete zü süti do. Ladies and gentlemen, we are now watching the 10th match of the first round of Chakhesang Wrestling Association. On the blue waistband, we have Mr. Vemele Thingo of Chokri Area Wrestling Association and his opponent on the red waistband, we have Mr. Vevoshe Chero of Secheku Wrestling Association. Coming up next, we have Mr. Kroto Kapfo of Khezha Kuzhathede Area Sport Association, taking on Mr. Kalivezo Soho of Phek Area. May I request Mr. Kroto Kapfo and Kalivezo Soho to proceed to the belt binders. Organization Office lü vo püh no che. Prisa me hu me rong ngolo nye se. Sisboro timi we mo hu me ya. Sakraba Youth Organization Office lo lo. Wo polo de che tua me che ro. Referee judge za si khaküsü, katü kürale füphe chepha kümüre süküba, Vemele Thingo, Vemele. Zachi zoto khetho püsato tetseo. Group A. Kewe chülo akami no tro ikisü se poile. Pütü minute püvo de. Katü küna lü shiri referee judge za si khaküsü, füphe chepha kümüre süküba, Vemele Thingo, küche tümüza no shipha lüküzü hiyo, basa heke hiyo, Phek Area. Isoro rüzü sü do küva, Melevo Rose Chokri Area, Pökre Thoyo, Hülüyi D. Vadeo, Secheku Wrestling Association, Nini Buchiri, ne rüte chiva nuno mese süyo. Prekutrume, pukizü zeo, venu zota hu. Katü karayo, thecho thi kaba ho zasi khaküsü, Vemele Thingo Chokri Area veda. Za jizo tolo he. No kon khe to za puzu me. Katü küna yo shiri. Thecho thi keba ko zasi khaküsü. Vemele Thingo. Tü küna la zü kudo. Füphe chepha kümüre. Sena rüzü zala kütha yo hi. Vemele Thingo Chokri Area. Pü puza Dikamo Thingo, Thipüzumi rüna lü küburi mi pü, pü hü feet mo inch küna, pü müsi 87 kg pü mü. Pü kretho, Hülüyi D. Vadeo, Secheku Area lü küburi mi pü, pü puza Vetsüzo D. Vadeo, Sakrabami rüna lü küburi mi pü, pü hü feet, pü müsi kg hütachin. Hi tsoküsa junior ko semi final süsü sütü zato. Mo Nipino lottery pum tare. Kümütsü to keso. Pucha to. Zomi to natro. Nye shi kürte ba do me. Süsa. Küpütha süto. Pucha to. Mule zo te cho. Nye shi kürte ba de. Referee de zasi khaküsü. Katü kürale. Füphe chepha kümüre küse. NL07 34, kümütsü to keso. Pu küzü ze Zomi to natro. No nyi to chü sümbele. Süchi tu pütha zü do, pu küzü ze, mo tu zo te tseo. No nyi ji to chü sümbele. Sake sibiri zübe. Katü küna lü referee de zo te cho zasi khaküsü. Füphe chepha tümü. In the blue waistband, we have Mr. Hülüyi D. Vadeo of Secheku Area.